Indinde hanena'o. Natinatona bare bet macce qoce barena'o macce chi ikkittinon halle qanna bono heno getoton federale qocona sporte ministero archita. 2018 mare nati Kafi macce yemeni shaddi mashqaro qocon kinona yiphenon bekkim henona bare bi tociyo getata. Transporte gatte gacon mashamto tuniyoch mosho beqqim kuxina'on konjo imi shuno qawihe gettetem. Na'o hanachiyoch noch hanena'oche shimbena'one. Diggo wama diggona betote oget Kafi television dabbechina'o, dabbeto motifeto Kafi television. Qocu chine sato bedahanoch agdaton hano yabona. Balacho Belagon geddem tane. Kalami yagot naba. Anshe qonano begem hano anno bashamona. Natnatona bare bet macce qoce barena'o macce chi ikkittinon halle qanna bono heno getoton federale qocona sporte ministero archita. Macce chi qocona kinon umiyona archi shunon konjo imi shuno qawbeto tuno getata. Hanon qanna ito no shunayo Wondimu Kakilna Tsiyon Taddelna dabbemon giddamone. Showe daqqona ceeci ciiroche kotti keelle agene qatosh beddaha barbare worafena'ona kitamitena'och qoce barena'o barehetem. Eb barena'o maccena'ochi ammitinon bekki bet shafrena'ona kinena'on gawatiyona bare bet barena'one. No Kafwa notemona Kafi shishe yemeni shadde baro mashqaro natnatona shishena'o uhoch beto tunaba katnoch beto ubba ikkitnona kice kayona bono bari bet barone. Hagorichi 2018 mare nati mashqare baro daq daqqona dech xuggoche kotti bare be yagi ciirocheno Bonge Shambetocha Kafi shijirena'ona barbara mosho beqqim kuxina'o danetocha baretem. IFEDRI qocona sporte ministeron keri wat federale qocona sporte ministere boyech deteno dono Tsaggaye Mami mashqaron shahe barena'o maccena'ochi ikkittinon halle qanna bono immi bet gaco woddo tunon gettitone. No showe Itophiye wodde qocona kine gannech bi tunon birit dono Tsaggaye eb qoce bare yawena'on macco bi qocona kinon kichi bi bekkemoch mallon qechit barena'o tunon biritone. Ministere kore kexo showashena'o daggoch dane bet qocena'ona kinena'on umiye qanna bi kottit shunon kuphi dabbemo bi tunon biritone. 2018 mare nati Kafi macce yemeni shaddi mashqare baro qocon kinona yiphenon bekkim henona bare bi tociyo getata. Baroch gachit macce wodditno baron xepphoche yechiyoch shune bet shuno dachon bekki be bi womo getata. Qoyton dabbo tobon. 2018 mare nati Kafechochi yemene shadde baro qeecinona ebiy afi bi bare beto ena baritinona bi bare ena wogchane tamirto ebichi baro gawo barone beti ciinone ta beto. Agor baaro no ciinnemmona, yaw, Kafi yemene shaddewo mashqare baaro no ciinnemmona, ebiyo aficho gutte moyna inde moyna na barite baarone. Ikkino, no shoye daqqona macco ibaariyona no gabbete Abbay gabon no diit gooro giit baarone. Guttino wotta, 128 natoye aafi no gudoche ammiti no taatenochi ache guho wotta maccoch ciinoch bi beddemoch no dewa ana maccoch no shakde goro bi tunet qodoch gutte na'ona barit barone. Ebiyo afi barit barone ibete shargono beto. Ebiyo mach, macco wotta ebin xeppho tuniyona, gabit gallame kattona, biret kattona, bi qocon, bi umiyoch kechi ina gaminona imeri bi barit baro tunon no ciinneto, ciinna no hino bete. Ebich gallame kattona baro wotta macco bi bet betoche, betele Kafi shijero bi bet betoche wa ina baron gaminona, imerona bari ina, qeecinona bari bi ammitino bete. Nocho wotta wocho bon shimmitimo bete, beti baro wotta ebiyo af kuppet daqqona no gamicha bena macce xepho bi danemoch no hammetino gabito tunon, ebin gubbich beda ina manjayi no hammem moyone bi tunemo. Shijiroch wotta ebichi daqqona no beshi be hammem baaro bi tunon, ebich wotta xepho kotete bet moyo bet qodoch macce baaro tune be bi ammi bet moyo ebi gabch ina hadur barit kaatona no ciinnet moyina'ona ibet moyina beto. Ebiyo mach ubbeona wotta bich qoodon bi kechitino. Macco wotta ciinnim kuxo bi qoodon bi kechitino. Gijjona degona, gidona degona, ariyona degona wotta gamnona baro qeece be bariyemoch wotta macco kechitino kettono ciichemo rono. Ebi wotta bulle aboye bariti afi no bara bi baroye baritinona, hin baro wotta qeecemoch macco qoodo gamnona bi tun kechito bi tun no ciinnetmo bet qoodoch, ebiyo afi baroye bi baritinona bet shargon tammet. Gori mashqari 2018 mare nati Kafachochi yebene shadde baro mashqaro ogati qeecitinona wodde macco, danya bede macco, no yamoye damba tunati macco kechi abit goro ebe shono wotta no gudoch beti bulle dubbiyoche we bedasheno watinona qeecitinona baret barona. Hini af no gedet barena we beshon ogetomon deshi festivalo tunaba, panale yato tunaba, damba Bonge Shambato no gedeti inde baro bulliyona qeecitinona baretino tajino ta qoppato. Gawchi Yeri gallete bani qeecona, dullit gommona, ubbe 12 dubbiyona uuche katamon ubbet macco kerita sheno danetocha gawchi gabinonane bi baareto. Kafe waata shotketu ni ambeta federaloche, No gudooche, no gudooye maac Addis Abe, Awaase, Yanooche, Kambaatooche, amooche, wodde daawooche ashoo waa'i getena. Gaawuchi gabinoona bi baareet moone beeto. Illa baaroon baarooch bat bat gaawuchi gabinoona yameenane bi shuuneeto. Yamoo yamee biito bi rebaatoocha, maagera qaabageno guttoma, 17ooch alla bi af kotti, timooti getena gubbe. La yarimmo haddee mana gaawuchi manja yaabi. Yameet moone beeto ubba guude ukkuro, aree daggooch shuuno akkim ma ashoo, bulla muloona, guuphi guuphoo hallena, indee guuphoo wa indee komito, abi komito gette beeto arooche beshe, meenne komito neechi getena, desh xuggooch baarete, dubbiyooch baarete, arooche beshe guudooch baarete. Illa biya meeti yamo gaawuchi qina, desh bedda maccoo shuuriree hadur, bi baaro bi baari mooch gabinoona, desh haramba bedda shuuro halli getena. Gaawuchi bi baareet baaroone beeto. Yecheet bajetee natooch Dubbi daqqoona gallaa mahirechoon bekki beet doyee kexina'ooch shaahaniyoon baree doyee kexina'ooch doyee shaddee shuuno Konjoy Mashunee mootinoon Cannee Dubbi doyee kooree kexo ariichiita. Dubbiyooch wodde doyee kexina'o doya dojjee tommooch daakoona doyee kech maaci gamiyoon umiyo hakkim barbaree shuuneena'o boono gawaat tommooch boono beemo gettata. Taddese Wolde Sanbat daakoon yechiita. Dubbiyooch 34 doyee kexina'o beetina'o tunemmona doyee kexina'o doya dojjooye beshata boono gamiye iqqon umiyooch barebare shuuneena'on toocibe daneheete. Dubbiyee doyee kooree kechi wulleeno Doono Dammaq Zawdi biritommon. Dubbiyooch beet doyee kexina'o doya dojjooye daakoona boono gamiye iqqon umiyooch wodde gatte shuuneena'on toocibe daneheete iitone. Gallaa maraacho tunaa kechi beddimmoyo amoone, Cani Dubbiyooch boba balli xuggoone getone. Kobaree gooro bona, aree deco ara ixiyooch ikka kaalloona, boono shinno immati 752 doyaachone yamo, aanno boono gawaatoon ciinnaqqa no immato, 766 tamaree bushoon kobaru imona, 101.89 persenton gawaatoona, ikka qemona. Aroo beeti xuggee qeejee yaabacho, xuggee adderajajato. Dojjachina'o, doyee kechi wullo, supervaayizero, Dubbiyooche deggi immeeti, Dubbiyee xi deggacho beddaha degena, bara gafooch, Cani Dubbiyo baatun yan beetina, guudooch, aroo beshata worafooch, shaweeti qoona modelo tun beddimmi gafoone qidamo akke getone. Ebi ikka qemona, 101 persentooch, ballo damba, caphiti gawaatoon gawaateete, aree gutta, aanno ba ikka aadooch, nallafeenoon boro dojji beeton, and wotta, gutta aadon daakoona keemocha uddo boona ammi beeti moo beete, ubba ceeni fa keejo, ceeniit modela gafo geto akke. Wulleeno yeshiyoona, ikkikke doyee kexina'ooch bekke beet gallaa mehirechoon dabbimmooch ubbe doyee kexina'ooch gamichooch shuunee mootino gettitone. Bara doyee kech wulleenon, bara doyee kech, bara kilaastaroo supervaayizereenon, ta doyee kech kooree wulloochomon, kooree kech wulloochomon, hinich ariyoon boono daammemmooch hini deebbe kibeesh, qaax dabbimmi goorooch goorooch, hini xi tamokiroon, baaro beddaa gaabchi daammemmo taane be shalligoone, be doyoona modeloone, goyoona modeloone, 17 hektaarooche 14, 17 hektaaro axaqaalay 14 beddimmi hektaarino. And ciinnim kaattoona goore wottichi anoona boono hammiti huneeto beete. Ebich ilikkoona baaro 13 hektaaro beddimmo beete. Gobbo gaasho shuuneeto beete, aree gutta bunoona qeereti maaso beete. Coomo qee shaw aallo tinaati qoodooch. Bara doyee kexina'o botoon coomo qee jiibe gira hoone, chooko kemo, booro kemo irtee hoone ii beeti gafeena'on hinich deebireesh ta hindoom ta yechati yamo hakkee gaata hini keella gaaneechi shuunee gawaatoon hini deebiree supervaayizeroona doyee kechi wulleena'on hini deebi qoppimmo taane, ikkino ariyee shaddeema ikkaallo tunemmone. Hinich no ariyo boono daammemmooch beddaa hena taachi qaato ciiroocha noochi xuggee qeejjinan tokki no mashaam gaata shuunee qoppoon geddemmo no ne beet gaboone taabeeta shuunee qoppoon no rebena bareeno shuuno giyaane ikkikka asheeno boono getti beeto amoone wochi wochi akka balli to ceeggi beeto beeton nootonon ceeggemmo bi shuunoone bi ceeggi beeto beeton daamona boba balli baartinoona Cani baatun yan beetina, worafooch guudooch beddaa shaahano tunemmi shuuno shuunee beetona ti qoodooch noona doyee kooree kexichoommo taraammemmo amoone, hin gafo beeti gallaa maharachoon yechati ta 33 doyee kexino daammemmo taane. Dubbiyooch boba ballikine daqqe doyee kechi wulleeno dojjechi Addisu Abbabi bo qoodoona doyee kexoon ubbe gattoona daachicho tuniyooch shuunaa beetone iitone. Dipaartimenteno degeyoona doyee kaallo micachemmooch natoon ciicho qiiccato noone. Ebino qiiccati qiiccooche timoona agatee xiqqe 8inne kimee piroon 100 kishoon beshiyooch qiiccato noone, beshito noone. Wotta ando 6inne kimeechoon ciinnimona 65 kishoon dabbimmi kimooch boono beshemmooch no shuunati kaatto beete. Ebi wotta bi daachoon kobariyooch no hammamona. Ubba dembe guudooche kottiqqi Dubbiyooch, Dubbiyooche wotta hinich deggi beeti Dubbiyee deggachoona tokki yeshoona, xuggoona yeshoona doyee kaallo micaano, doyee gooro micaano natoon ciichooch no beddati gooroone beeto. Doyee kechi daachittinooch daqqe daqqoona beet ciinnimmi kuxina'o degoona dabboon boono gedoon gettit xuggee deggech Doono Ibrahim Gaariti dabbimmoocho ebi degoona dabboona kuphee dabbiyemmo tunoon gettitone. Bi wotta deshi beetesebo beddaye boono kindi beeqata yeshoona hammi shuunee beeto tunoone no ciinnato. Ebi wotta noon yaachich doyee dojjee mooyon no ciinnammona wuxxeetacho tunoone no ciinnaa beeto. And aanno baano ciinnammona mizgaboona 67 parsantoone aado ma no geddato, hagor gin 100 geddaton. Amoon geti gaata yiichino dikamaton arramiqqa hana gaawa wuxxeeto wooyemmooch no shuunati shuunoona. Ebin bekkaabet wuxxeetone beeto, ebino ciinnamona wotta andi aanno ba amoone irato beeto i beeton gamaggamito noone. Aato ba 2017 tamaare yammare shiicha geetone. Ebino ciinnamona ebiye bari beeto amoone? Hini gutta agane daggooch hini bowa balli astamaaro waane, ta ciinnato gutta agane mulo astamaaro beeto tuno, ta ciinnato ibaro yeshoona shuune beeto tuno ebine nooche wuxxeeto deebito i beeti moone tama gebeeto. Ebino ciinnamona wotta irateena'on bariito noone. Library irato beete hinish daggoocha geetone. Ebina bichinnoto maccon yeshoona andi ikka library no shuunato beete. Tamaarechi miggabo beete, tamaare miggabo baroye wotta bari beeto amoone? Bi kaabino tameche beddaye waa woraafona shuuno shuunaboye, baqqa maawo kache busho maanjo qaawiye i beeti qoraaxi beeti aqaamonan bi geeto i beeti mooyone tama gebeeto. Ebine nooch wuxxeeto deebito i beeti mooyone tama gebeeto. Xugge maccooch yeshoona degoona doye kexon daachechotuni beedane heet bowa balli xugge inde qeejjech doono Yerango Shifari ebiyo gubbich kuppe dabbe emmo tunono malletetone. Bi aafi goorooch doye kexo oogaton ciinni aanona geton 2014che, 13che, 12che beddaahe beeti doye kexo oogati shappeena'o beetete. Andi genin 2016che jammariqqi 2017ch beddaahe beeti doye shuuraaro oogaton imirikki beeti noone beeto macco wotta inde bugaaron tuniiqqi bi kexon tuniiqqi doye kexon ciinooch bi qiicca beet giicceena'o beeti. Ebiyo amoone gette gaata beye maaseena'o gochataanon dupaqqi beeti doye kech maaseena'o muloona baaroona boono gocheeto tuno, gobboona boono gocheeto tuno, gaashoona boono gocheeto tuno, ceene faakejoona mule mooyina'on olla boono gocheeto tuno damboona anda archahe daakoona wotta doye kechi daggooch shappi beeti mooyina'on 2017ch haggeeti kexina'o beetete. 170,000 biroon macco ma gee kichoona, no giidoono boono giidoono boono gijjoono boono kichoona boono haggiti shuuraareena'one beeto. Ebiye damba gin nooch qaawe beeto no doye daqqoni kaamara mo alli inji dugulla deeboni qaawa noone i beeton ammaraaro bi tuna sayina bi qonciichiqqi bi hammi beeta moone beeto. Aafi gooron no ciinnamona aafi oogeti shappa mooyina'o beetete, andi geni doye kexo filla bito bi kechimooch gochi qeyechotunabe xuggo bi hammi beetinno gaawatone. Igesittaramamo. Baraqiho'aanno bashammona transporte gatte gaacoon mashaamito tuniyoch moosho baqqamme kuxina'o konjo immi shuuno qaawo beeto tuno gattatto. Woraafe transportona gommi umiye biiro transporte gatte gubina'o ihaatiye xobon Bongi katamocha gaddite. Woraafe taate dani mooshe oche bi danet qihon Betelehem Yimir dabbi mummon giddemne. Xobon qodet gibra hayle kuxinaw miti qoytona, eb xobo tollenawn gogona bariyona dabbimosh kaatto alli motunona, ebicho kaamele aadoche kotti shuune beet gatte gawaato, shuune shafrona gawaatona, shaddo deeboch gogona ertenawn biishoch boono qoode heenon kechemnaw tunon gettitetem. Xoboch danet woraafe inde qeejje barit boyesh doono Niguse Wolde Gorgisi transporte gatto showaashon ikke xawoche bare xawoch shakkiyoch ooge henecho tunon tiijjichi, eb gattona iche beet gaaco tateto tunemmoch konjo ema shuune beeto tunon biritonem. Woraafoch traafike hayboona maccenawochi qitona aache miixon kettiyona, ikonomi dicon deeboch gattona bekke beet ertenawun biisho qaawommo tunon malletet doono Nigusi daachetinon xiishiyoch dabbon kuphiyo ebi shuunona macco bi wullittinon keyo hakkiyo tatet gaacenawun konjo emona shuuno qaawommo tunon gettitonem. Transporte gattona giibe xubbe shuuraarena'o toommosh gamini tollena'o beemona, ebin biishona daachech shuunon gawaatiyoch giibeet qiiccoch qoodeyesh kuxinaw boono qoodon kewo qaawihe itonem. Woraafe poolise komishine komishiner Sebsibe Shaawoni transporte gatto ikonomi shuuraaroyich gaaccim gatto tunona, daachecho tuniyoch qoodeyesh kuxinaw boono qoodon kewo qaawummo tunon tiijjichi, woraafo transporte gaace immi toommoch erito halli beet kuxinaw toommoch kottet sheerona qeejje shaaddena'un kuphi dabbi emnaw tunon malletetonem. Woraafe transportona gommi umiye beere hilleenona transporte gatte ulleno doono Ashshabbir ikkaalli giddit ihaatiye sanedona, woraafoch 471 transporte gaace immi xaa'o beemona, ebina natocha 12 miiliyonoch giddem showaashoch transporte gaaco iche beeto tunon gettitonem. Baraqiho'aanno bashammona Tophiye Hiddaase gabo ibaareti taatenawochi kuxiyani umiyon kaachi qanna bi heeno ogeto tunon pirezidaanteno Taayye Asqe Sillaase gettone. Tophiye Broadcasting Corporate oche bi danet qihon Biruktaawit Birhaan dabbi mummon giddemne. Ibaare taatenawochi 80 kaallich giibeet neexe injoch danet pirezidaanta Taayye Asqe Sillaase neexe inje pirezidaanteno Analena Berbokena ihaatete. Gutte yaabechinaw agete tiqqe irteenawona wodde kaattona beet irteenawon kettiyoch shalligon immitete. Ihaatiyocha pirezidaantay wodde kaattona goge shalligenawon quyoch goge qiicco qaayemmo tunon gettitone. Katinona diiret ooget Abbaye Hiddaase gabe pirojekto ibaare taatenawochi gabon toococh shakkiyoch ebemmono gabe shabaatton toococh ooge henecho tuno malletetone. Ebomi pirojektenaw qaxanona agete tiqqe gogena'on kuppiyoch henecho tunon gettitone. Neexe inje pirezidaanteno Analena Berbok gettitommon ibaare taatechinaw ikkittinon gettichi ebin quyona dabbo agete ikkittinon quyoch henechone itone. Tophiye umiyo qaxanoch diggona dikkittinon daakka baribare qaxane konje kaattenawona ihaatiyo gedditinaw tuno malletetone. Ogeetino dabbechinawot Kafi Televizhiine kocoche saato bidaat tushich yechano giddetane. No damba qacha tush dabbitino shaayit hanon giddiyona Balacho Balay tokka yagit gallame gootnaba.